K'aleen taq was nuchaaq', suqkiil k'uxliis taq aweh chi rilwach i loq' laj q'iij wili. Re' Poqomchi' Molaab', Molaab' Mayab'chi' reh Paxiil, iruk'am taq chaloq aweh i b'iral chi riij i k'uhtanik eh kamanik k'ahchi' rub'anjiik kuuk' taqe k'uhtaneel ar pa rab'ixb'aal B'elejeb' Ju' Yuuq' pa ruseht yuq'ul K'ichee'. Aha' re' taqe raj k'uhtaneel i Molaab' k'ahchi'keeb' chi kamanik kuuk' taqe k'uhtaneel reh ruk'uhtjiik, rucholjiik i tz'ihb' pan qaq'orb'al Poqomchi'. K'aleen taq chu'nchel aj k'uhtaneel kichalik chipaam Molaab' Poqomchi' Tactic. Re' nib'ihnaal hin Carlos Lemcac. Re' hin i k'amel ju' chi'nchel tijinb'al rikomoon chi ayu' B'elejeb' Ju' Yuuq', del distrito 14-19-45. Ntioxeej aweh taq kux'ik wach taqe k'uhtanik formación docente nq'orarik reh. Wilik ixib' nivel, inicial, intermedio, avanzado, xkikohlaaj wach taqe ju'jun aj k'uhtaneel re' tijinik xkichop ruuk' pa chikib'al cho rihaab' wili. Je' wo' chik, re' taqe tijinik chi kitijem wach ayu', o re' chi kimolaam wach ayu', o nkimol wach, re're' nooj kik'uhtaaj kuuk' taqe kok' ha'lak'un chi nik' wach k'uhtanik chi rib'anjiik ayu' pan formación, nooj kik'uhtaaj pan ju'jun chi tijinb'al kuuk' taqe aj cholem iib'. K'aleen chawunchelaal taq, suqkiil k'uxliis aweh taq, re' hin Marco Tulio Caljom, ayu' pikiin pan awixb'aal yuuq' Pajuil. Suq k'uxliis aweh taq, nq'or re' kixib' chi riij yu'naak aweh taq chi riij qaq'orb'al, chi riij qakamaj qa' rihaab' le, ruuk' ri qamolaab' Poqomchi', ri Academia de Lenguas Mayas wulu' Tactic, tioxeej re' kooj ayu'. Kurman chi naqayeew riwa'riik qaq'orb'al maj je' so' nqanik' pan qak'ux, eh naqak'ul tijinik qariyeew qamaas qansil, tioxeej reh qaDios chi kooj ayu', eh chi suq qak'ux, qayeew taq wa'riik qaq'orb'al, anpech ma' nqaq'or ta chik, anpech nik' pan qak'ux, anpech chi rimos nqayeew riwa'riik, eh re' laj qeh peet, qayeew riwa'riik pan qatijinb'al, eh pan taq qapaat, eh kuuk' taqe qajunqa'el. Re' nqaaj chi riij, chi re' xa qak'ul ayu' ri qatijinik, nqak'amaj pan qatijinb'al, eh naqakojom wo' chi'nchel q'iij, naq nkanik' pan qak'ux, ma' nqakoj ta chik xa ayu' nkahnik, nq'ehb'ik qawii' qaq'orb'al. Tioxeej aweh taq, qayeew taq wa'riik qaq'orb'al. Re' nib'ihnaal i hin Macar Ho'm Chalí, ar ayu' wilkiin chipaam i B'elejeb' Ju' Yuuq'. Ar kintijinik hoq ayu' chipaam chi tijinb'al i ma' Luch. Hin mas xka'n k'ux chi riij i tijinik qak'ul wilik maj qatijej taqe pa' nimaal chi riij taqe je' kab' nqak'uhtaaj kuuk' taqe ha'lak'un, je' kab' chi taqe jalb'ihnaleem, taqe tus tz'ihb'. Eh re' nchel i kurman ch'iil wo' taqe ajlanik, eh re're' til wo' i kurman chi xqatijej, suq nik'ux maj wilik taqe ma' kinchol ta naq re', yu'naak kinchol chik, xintijej je' ru', suq nik'ux chi riij i tijinik. Pa' nimaal xqak'ul tijinik yu'naak, kurman chi naqak'uhtaam keh taqe ha'lak'un re' qatijinik wii', maj re' chi je' re' i qaha'lak'un nchel i pa' nimaal keeb' chi qawach, ma'xta kisacham wach qaq'orb'al, maj re' wilik nchel i chi je' re' taqe ha'lak'un wo' nakik'ihoq, ma'xta kiraqam k'axkilal je' kab' xqak'ul hoj, maj re' hoj kik'uhtaaj ta naq chqech hoj kuuk' taq, qahchol naq so' yu'naak. Je' ru' til kurman taq hat-taq wuch'iil pa' nimaal, hat-taq wach k'uhtoom, qak'uhtaaj taq, qakamaneej taq wach pa' nimaal, qatijej taq ayu' chipaam nchi tijinik yu'naak. Ntiox aweh taq. K'aleen aweh taq pa' nimaal chi hat-taq aj Poqomchi', re' hin b'ihnaal hin Vicente Calchin, hin aj ayu' chi pan awixb'al B'elejo'. Hin ayu' kintijinik chipaam chi escuela reh barrio San Sebastián. Ntioxeej reh chi re' Comunidad Lingüística reh Maya Poqomchi' Tactic, xkiq'am je ri k'uhtunik wili chiwach haab' wili. Qatijej taqe pa' nimaal nchi xkik'am cho qeh, je' ta naq nchel pa' nimaal taqe wuch'iil kitijej nchi Poqomchi' chiwach haab' reh q'orom, nkik'amam ta naq je kuuk' taqe aj ux, o ha'lak'un re' ri peet tahn tijinik. Chi je' re' na ma'xta chuhpik wach qaq'orb'al Poqomchi', naqatijem riman. Ntiox aweh taq kinab'raj taq. K'aleen chawunchelaal taq, re' hin b'ihnaal Mario Ramón Suclem, hin ayu' aj B'elejo', ar kinkamanik chipaam tijinb'al K'ixkaab'. Ayu' qakohlaaj wach chi tijinik chi riij qaq'orb'al Poqomchi' chipaam mehq'iil wili, pues, qatijej taqe pa' nimaal o kik'uhtaaj taqe aj Academia de Lenguas Mayas de Comunidad Lingüística Poqomchi', reh chi naqak'uhtaam chipaam taqe ju'jun chi tijinb'al. Re' hin Jorge Ubaldo Calcalel nib'ihnaal, hin aj B'elejo'. Ar kamanik nib'an pan qaq'orb'al pan Poqomchi', pan Kewchi', pan kaxlan q'orik, barrio San Pedro B'elejo'. Are' xqatijej chiwach i loq'laj haab' wili, qalow taqe wach ruuk' rib'ihnaleem, qalow wach taqe ruuk' ri'ajanik pan Poqomchi', qalow wach ruuk' rijalk'anik q'orik, nik' wach je' noq wilik pan kaxlan q'orik nqayeew pan q'orb'al, i wilik pan q'orb'al nqayeew pan kaxlan q'orik. Re' taqe re' qatijej eh re' re' kurman chi naqayeem keh i ha'lak'un pan taq tijinb'al o pan i haj qojtijinik wii' maj chi re' ha'lak'un nkitijem keh re' hoj q'e' naq qojchol so', xa re' la' re' taqe ha'lak'un ku nech' i nkaaj cho maj ma' je' ta k'uhtumaj cho keh chi ra' ri'sil. Tyoxeej keh taqe was nichaaq' pa' maal k'ahchi' kinkilom chi chipam re' jumehq'iil wili eh niyeew suqkiil kik'ux eh re' keh chipam kipaat kiye'aab' kik'uhtaaj qaq'orb'al keh, re' qaq'orb'al til peet. Re' qaq'orb'al hoj xa wilik wo' naq cho najtir q'iij, re' hoj xa nqachup so' wach wilik pech pan kaxlan q'orik chi nqaq'oreej taqe qaha'lak'uun, ma' nqaq'oreej ta chik pan qaq'orb'al, re' keh chi kiq'eb'em qaq'orb'al chi korik, ma' re' ta chi nkiq'or noq na nkitijej wach pa kuxam chik, kurman chi re' keh nikiq'orom qaq'orb'al taqe kuuk' ha'lak'uun. Je' wo' chik nqayeew kiwa'riik taqe mos, je' ma' qojchol ta hoj naqaq'or, ma' je' ta naq re' kuuk' ha'lak'uun k'uhtjik raaj keh. Ruuk' i kipaat kiye'aab' i re' niq'or keh taqe was nichaaq' pa' maal k'ahchi' kinkilom chi chipam jumehq'iil wili. K'aleen chawunchelal taq, re' nib'ihnaal hin Norma Verónica Morán Ical. Ayu' kinkamanik chipam Escuela San Sebastián Belejú. Chiwach jenaj haab' wilik ntyoxeej reh Academia de Lenguas Mayas de Guatemala, xojrikapaaj cho nik' wach taqe ritusmajik wach taqe qaq'orb'al. Nqa'n q'orik, pero re' tz'ihb'jik qaq'or k'axik so' nqilow. Je' ru' ntyoxeej reh Academia de Lenguas Mayas, je' yu'naak qatijej taqe nik' wach taqe riwii' kik'uhtaaj qeh taqe aj k'uhtaneel. Re' tijinik wili kurman chi nk'uhtjik qeh maj chi je' re' mas nk'uhtaaj qeh keh ha'lak'uun pan taq tijinb'al. Je' kab' taqe qakamanb'al qatiq'aa' kurman chi nooj qak'uhtaaj pan taq tijinb'al. Je' kab' quuk' ayu' Belejú, kichol naq q'orik taqe ha'lak'uun, xa re' k'axkilal re' taqe ritz'ihb'jik nik' wach taqe ritz'ihb'jik taqe qaq'orb'al re're' nqak'axkilej hoj ayu'. Yu'naak qak'ul qatijinik hoj aj k'uhtaneel, kurman chi naqak'uhtaam keh ha'lak'uun pan taq tzunb'al. Ntyoxeej aweh taq nik' pa' nimal niki'ilnik cho qeh. Nqatyoxej reh i k'uhtaneel ruuk' rub'is rukapeew, eh je' wo' re' taqe k'uhtaneel jarub' xkiyeew kiq'orb'al chiriij i cholinik eh tijinik chiriij i qaq'orb'al Poqomchi', ru'um noq qeht'alim taq chi re' qaq'orb'al q'e' looq' eh yohb'al wach rutz'aqil. Eh je' wo' re' nqatyoxej taq aweh jarub' xojawilow taq chi riwach i loq'laj junk'amil wili, eh je' rikab' nqaq'or rajlaal, qojq'oroq eh qojtz'ihb'anoq pan qaq'orb'al Poqomchi', ru'um noq qeht'alim chi wach qanaah wilik re' rukowsjik, rupuhkjik rub'iral i qaq'orb'al Poqomchi'. Qojq'oroq pan Poqomchi'.